Kütoyo, Ramo Erin Shiro. Ramo Erin Shiro, Tinizü, Ranamo Meche Tiche, Ranamo Meche Tiche. Tila küto, ta künamo he tünan sü. Ta künamo he tünan sü, tini sü he küthang tüna. Amen. God is good. And all the time. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Süpo ale, thüchü thüro mütü kapüsü uküla ki yo Jisu Khrista tsüsü we. Müri mümü küba bieno kümünü pütho no. Utü ko kütso küzüve usü uko tsüsü. Uko po ndozi, ndo, tsüdali sübieno. Prüsü kübakuna. Kümünüpü kümüza süsüpü mürasü yo. Siyo tsüdali i atho asü olü, mu u Chokri Area Baptist Youth Fellowship sü olü no. Thüma midi tsüpü chozuo ta no tsüdali vo küzü kümüza no. Kümünüpü rüshidong no vurisi. Müteko zübüsü. U Chokri Area Baptist Youth Fellowship. Va sümrin thüna session tü hiyo lü sü we. Neko vuri ki lü müteko thüjongo pa küto süsü müria we. Kümünüpü zü chele number trapü hepü ngulü no ibi posü. Mha kühopüri u sheshükü hakopo no nyepo za chüde chi no posü. Süche sübieno. Ukori, kümünüpü sheshüküve tho, küku tho, kapüsü tsüküsü bieno. Uko tsüdali hi, u rhachi no, u fü olüri, kümünüpü chüsü ke. U mülü olüri, kapüsü kümünüpü chüsü ke. Segdi, püsü, lüri küba mütüko, mütsosü ba. Uko dipü bieno, küzü kümüza no, kürshü thoko chiko desi. Program yo küsa so prise no, müchuki küda sütita do. Sunday morning worship service. Utü lisa baküri küshiyo. Utü pesüküto i Mr. Muthashi Choto. Uko che züposüküto yo Reverend Kevemuri Vadeo. Küchochi süküto yo Mr. Thepujoi Heyo, Pastor. Külüküsü Mr. Vepakho Vese, Youth Secretary CBCC. Küchuli tsale kütro künaba, kürao lü Chesüzü Baptist Church, künao lü Chetheba Baptist Church. Mhamuna küchoküthi Mr. Küzüveyo Puro, Pastor. Küthozü küpri Mr. Külüve Nyekha. Züpüvori küdo topic lisa Grounded in the Word. Kümünüpü zü olü ha kümütü gidi sibieno u vri do. Sü kha kücho Mr. Redui Medo chiyeno program ko thimüsü. Uko tsü utü khapüsü kücho kütio Mr. Thepujoi uko phe uhuna kücho thisü do. Mu süsa olü thüro mhatho thi saba, utü khapüsü uko treasurer tsüsüta do. Süsa olü Sorry. Kücho thi küba sa olü küchuli tsale. Uko küchuli tsale pü, küle püsü kümünüpü za chi do. Süsa olü thüro mhatho thi küdo, uko treasurer pono utü sü do. Süsa olü külüküsü Mr. Vepakho Vese. Uko pono küsa sono utü sü do. Utü khasü da yo. Tüso kümüsa ina kümünüpü Jehova kümüza pü mürüyo. Mu program committee kore mütü kümüza pü yo we. Uko mütü küzü külü rhena pü küsho thi lümse. Nepo Jehova no ungo lü küdi Jehova we. Anipo chizüle sunar ka Jisu no pü ma küri thodi aho küpü yo. Vele ha Khristali süchiri pü ma ripü. Mu Khristali ko mütü no thik sina kümüza mün tüyo. Mu kühü pü ma küri libi züko mu kalaki künü, kalaki thejo pü sino ha Khristali ko bu zoi pü ko bu nza thi kümüle vo küba küna kümüza mün tüyo we. Anipo Jehova Khristali tü mo tüle, medo ke phizi ke marhano, chizo ve ke mo phi phago da do si, tha phago sü mo tin hüp ve no, vori on rüsü ke da. Tha ke rüsü is no ke kho tho di no, nza thi kümüle vo küna vri de. Phago ke bidi bu jaba si, phago bu sino nza thi kümüle vri de. Sü sina kümüza bu ki. Anipo Jehova, thüma kütro pfü ino vri da ve. Thüma kütro pfü hon küta püle kümüzü züna ve, eno süküsü mo tüle, phimezü no püko müdü kürüsü de. Thüma sumi tsü kücho, mütsü müsa müzü da shi, müza ve no jo sükü tüde. Thüma sumi müdo ke philo ke jedile, kemezhe davo da shi, no süko puri tu ke na jo sü mütü tu süde. Anipo Jehova, kepuma hü ke dami ve ke holi po de. Vela kepuma va kava mi thejo ke holi po de. Sina no ha Khristali ke vuri kümütü. Süko mo do ke jo sü mo. Nipo Jehova no ke jo ki suru sino. Thejo bu sino Khristali ke tuna bu ke po. Ma ke sa ro dan jo poti ke ve no jo süde. Ke dana mari in chetao David. A Khristali ke Jehova. Rükra mütade, po küsü bese no, Jehova Khristali kümütü thüne po jo. So dali baba do pütü hilhi, kemlimi kütro, tha titi hilhi pütü pü do vri de. Sina stage lo tori par pü kedo. So, delegate ko vri kümütü uti pü kedo mütü no khuri se. Se te maso bu kemedi bu je ta no püsü no, injo po do si. O go bo keme tho bu injo po di se. Mu kure siti ke so injo po di ke so no i ke se te no. Thi ke si me po ri nde. Eni ki mi puri nde küna no jo süde. Sa da li ba bu do pütü hi, pütü ke thide pü ke do motele, thüma tha thi küna, nre pü, thüma chi ma sü pü, thüma chi pü ke di o bo do, thüma bu thui se no, sümi bo ke thodi nre sü ve, no jo süde. Mu, kemlimi ko vri kümütü, so no, Khristali mi generation ni di bu sü no, thejo ke pütü bi di sü, thejo ke bu sü di sü, sa ko po bu yo ni küna no jo süde. Ba ko nchi la me ri me ni o we. Khristali ko vri kümütü, mhacho bolo mori mhacho bolo bu kuno kebe tho mo jopo de kebe. Mi pu mo no mhacho bolo mori mhacho bolo sa de kebe. No sa ke da se de. Mo ko po gala ke tsa. Se bu se no chi se mo te le do se kebe. Society mo te le do se kebe. No jo süde. Ha mo je ngre se mo ti su de ke da be. Na so do ri thejo ba ko do tha no. Akobo medo bi te nrese no, thejo ke pete pete no, mütü ke sikle he, kümüza mün tü no, Jisu za po chi ke Khristo se we. Amen. Jehovah kükre, trust mo smirin tüche, trust mo smirin tüche, tengizü trust mo hedan tütha, trust mo hedan tütha, tengizü.